Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April shata praw 1, Ra ta praw 4 ya shani lu la da ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Waimaw Lamyang mare hte April praw 1 ya jahpawt jaw, hkying 5 AM aten Myen Hpyen Gumshem Dap ni drone bawm gap gasat nna hpyen kasu hkawm wa ai majaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte gasat gala majan byin ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. March shata 31 ya shana jaw, hkying 5 PM jan aten hta mung, KIA masat 8 dap ba masat 5 dap dung ginra kaw nbungli hte bawm lahkawng lang wa gap gasat ai majaw, masha si hkala ai lam nga ai hte tup hkrak hpe matut sagawn nga ding yang re. Jinghpaw mung ginra ni hta Myen Hpyen Gumshem Dap gaw hpyen nbungli hte drone hpe jai lang let bawm jahkrat gap gasat ai lam shani shagu ngu na galaw nga ai re hpe chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Waimaw ginra kata lai wa sai March shata kaw nna hpyen n-gun jat kasu hkawm ai lam galaw nga ai majaw, KIA pawng bawng hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat gala majan byin ai re. Ya aten Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Jinghpaw mung ginra kata shara shagu ngu na gaw hpyen n-gun jat kasu ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng hkan, bawm jahkrat gasat ai hte sanat kaba ni gap bang ai rai nna, hkawm sa hkawm wa mung shawa ni hpe mung lata lana sawk jep ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni lam shagu hta shim lam n nga hkrit tsang ra ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Munyin ginra kata ndai lama lagu lagut manghkang hte masha sat manghkang jahkring hkring byin hkrum nga ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ginra kata lagu lagut manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai majaw, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hta grau na sadi maja let hkawm sa nga ra ai lam ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Munyin ginra kata lai wa sai shata hta sha kadai re n chye ai ni, mare na mung shawa marai lahkawng hpe sat tawn nna, maza kabai shara hta kabai makoi tawn ai lam mung nga ai re lam matut sagawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Jinghpaw mung shara nkau hte, Myen mung ting hta phone line, internet line pat kau ai hpang gaw grau nna, masha sat manghkang, lagu lagut, damya mya ai lam ni grau sawng wa ai re nga, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Waimaw ginra hta hpyen koi yen nga ai mung shawa ni ya aten n-gu malu masha hte kaga tsi mawan ni yak hkak hkrum nga ai lam hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Ya aten mung shawa ni hta madung byin hkrum nga ai kan hten, kan mase, madawn ai, hkum kahtet ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai mung shawa ni law nga ai rai nna, dai mung shawa ni hpe tsi gawn lajang na matu, tsi mawan n nga ai majaw, yak hkak dut dang, ginchyum jat nga ai lam hpyen yen mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai re. Hpyen koi yen nga ai mung shawa ni hta, ma hkum kanu, ma chyu jaw kanu ni hte asak kaba sai dinggai dingla ni lawm ai majaw, dai ni a matu n-gun rawng malu masha ni mung ra kadawn nga ai lam hpyen yen dabang na lit nga salang ni tsun ai. Myen Hpyen Gumshem Dap gaw Waimaw ginra makau grup yin de shani shagu ngu na hpyen kasu hkawm nga ai sha n-ga, drone hte bawm jahkrat gap gasat ai lam galaw ai majaw, gasat gala majan laja wa na hpe hpyen yen mung shawa ni hpyen kalang bai kahtap koi yen hkawm nga ra na hpe myit tsang nga ai lam hpyen yen mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.